पहिल पठौनी तहार पतोह आवत बाटे शादी कराए, त तू अपने बड़की पतोहिया से काहे परछुआवत बाटिउ? जानत हिउ विधवा अधवा बाटी, नाई करावे के चाही। हाँ, सुहागन हइउ तू, अपन परछ के लइ जा पतोह। शुभ साइत के काम बाटे त एमहा कुल में विधवा अधवा मेहरारू परछे करे, ई कुल अशुभ हुवत है। ए दीदी, ई शुभ अशुभ हई कुल हम नाई मनतन। बस हम इतने जानित है, हमरे घर के हमार बड़ी पतोह हो, हमार लक्ष्मी हो, लक्ष्मी। बस इतने हम जानित है और कुछ नाई जानतन। बड़की दुलहिन, आगे आव, ले चलो परछ के अपने देवरान का। सासू अम्मा, बुआ सास सही त कहत बाटी, शुभ साइत काम बाटे त काहे अशुभ करावत बाटी हमरे हाथे? अपने से परछ के लइके चलो, उ अच्छा रही। फालतू नाई दुलहिन, फालतू बात नाई करे का। तू हमरे घर का लक्ष्मी हो, और ये अशुभ शुभ हम ई कुल नाई मनतन। आए हराओ, ले चलो अपन देवरान परछ के। हाँ बड़की भौजी, अपना लइके चलबू परछ के, तब्बे हमरे दुई परानी जाब, नाई त यहीं खड़ा रहब, चाहे 2 दिन काहे ना खड़ा रहे पड़े। मम्मी, चाचा और दादी बोलत हिन, त चलो ना चाचा चाची के परछ के लइके अंदर। लेकिन आओ, ले चलो परछ के, आओ। भगवान के बहुत बहुत शुक्रिया जो हमें ऐसन परिवार दिहिन, ऐसन ससुराल वाले दिहिन हैं। हाँ, हम विधवा हई, लेकिन मोर सास कभो भी एहसास नाई दिलाई हमें कि हम विधवा हई। हर एक काम में हमें आगे रखी, हर एक काम में। ऐसन देवर, ऐसन सास ससुर सबके नसीब से मिलथिन, जैसे हमें मिला हिन, भगवान ऐसे सबके मिले और सबके ऐसे ससुराल मिले। चलित है अपने देवरान और देवर के परछ के लइके अंदर। लाओ सासू अम्मा, ले चलित है परछ के अपने देवर देवरान के अंदर। हाँ दुलहिन, ले जाओ। धीरे धीरे पाँव रखा दुलहिन हो, बाजे ना पयलिया। धीरे धीरे पाँव रखा दुलहिन हो, बाजे ना पयलिया। पन्द्रह दिन बाद। भौजी, ई महीने का हमार पगार, ल्यो संभारो। ये देवर बबुआ, जौलिक तहार शादी ब्याह नाय भय रहा, तौलिक हमें दियत लियत रहा अपन तनखा, चलत रहा, लेकिन अब तहार शादी ब्याह होइगा बाटे, तो ई कुल पैसा ना, अब तनखा उनखा जौन तहार पगार बाटे, कि तो सासू अम्मा के दियो, कि तो अपने मलकिन के दियो, लेकिन हमें ना दियो भैया। अरे भौजी, ई कैसन बात करती हू? शादी ब्याह होइ गए, मेहरारू वाला होइ गए, तो एकरे मतलब ई थोड़ी ना कि हम मलकिन पुरखिन बनाई दी अपने मेहरारू के। मलकिन पुरखिन अपना रह्यू और हमेशा रहबू, ऐसन कुल बात मत करो। लिया भौजी। अरे बाप रे बाप, ई तो हमार मर्दा सारा कमाई अपने भौजाई के थमावत हिन। लेकिन कौनो बात नाई भाई, अब जेठानी जी इतने साल से घर परिवार ई चलावत बाटी तो उनके तो हक बनत है। अब सासू अम्मा थोड़ी ना ई उम्र में अपन जिम्मेदारी उठा पइहैं। जिम्मेदारी उठाए वाला घर में इन्हीं हैं तो इन्हीं करिहैं कि अचानक 2-4 साल, 10 साल के बाद हमें मिल जाए। क्या दुलहिन, बेटवा एकदम सही कहत बा। भले हमार छोट पतोह आइगा का से, लेकिन मलकाना तो तोहरे चली। तू हमरे घर के बड़ी बड़का पतोह हो, समझियो? तो चुपाई मारे के जैसे घर द्वार चलावत रहियो, वैसे चलाओ। पैसा कौड़ी लियो, संभारो और खर्चा बर्चा करो और घर खर्चा का तुही का कुल देखे का बाय। लिया भौजी पकड़ो, जैसे चलत रहा वैसे ही चली, कुछ बदले वाला नाई है। ई ना सोचो कि शादी ब्याह होइगा, हमार मेहरारू आइगा तो सब कुछ बदल गए, कुछ नाई बदला बाटे। जैसे जौन गाड़ी चलत रहा वैसे चली। भौजी लियो पकड़ो, संभारो। देवर बबुआ, जौन अपने भैया से वादा किए रहो, कुल वादा पूरा करत बाटेउ। ऐसन कौनो चीज नाई होत है कि जौन चीज हमार बिटिया और हम मांगी, हमें ना लाई के दियो। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा हयो देवर बबुआ, तहार ई एहसान हम कब्बो नाई भुलाबै। अच्छा कुल बोल के ना भौजी, हमें एकदम से पराया कइ देलू। आखिर हमरे परिवारे तो हो, अब परिवार के नाई देखी भाली मनई तो केका देखी भाली, हैं? ऐसन कुछ भी बोला मत करो भौजी, हमें अच्छा नाई लागत है। ठीक है देवर बबुआ, नाई बोलब। चाचा, चाचा, मम्मी के बोला ना कि बजारे चल के हमें कपड़ा दिलाई दिए, हमरे पास कपड़ा नाई बाटे, और ठंडी आई गए बाटे तो ठंडी वाला जूता भी दिलाई दिए। अरे बिटिया, अबहिन पिछले साल के जूता धरा बाटे, वही से काम चलाई लियो, फालतू खर्चा नाई करे के। और कपड़ा लत्ता केतना तहार बाटे, हैं? तनी भर फाट गए, चीट गए तो नाई पहिनबू? दे दो, हम कुल सिलाई मार देबे, और वो कुल पहिनेउ। जानती नाहीं तहार चाचा केतना मेहनत करथिन, कैसे पैसा लेके आवथिन, तू ऐसे फालतू में पैसा उड़ाई देबू? फालतू पैसा नाई खर्चा करे के चाही बिटिया हो। ए भौजी, पिछले साल के जूता छोट होई गए होई, बिटिया के दिलाई दियो ना, मांगत बा तो। अरे नाई देवर बबुआ, ई पैसा देख लेत ही ना, तो ऐसे एकर कुछ ना कुछ घटै रहत है। फालतू खर्चा नाई करे के। पिछले साल के जूता बाटे, उहे पहिनिहै। आ कपड़ा लत्ता तनी भर फाट चीट गे तो उ कुल नाई पहिनिहै का? सिलाई मार देब, पहिनिहै ओढ़िहै। तू टेंशन ना लिया बबुआ, जा तू अपन काम वाम करउ। ठीक है भौजी, जैसन तोहे समझ में आवे वैसे करो। अरे छोटकी दुलहिनिया, काहे ते हरियन खड़ी है कोनवा? आए हरियन आओ। अरे सासू अम्मा, आप लोग के बातचीत होत रहा ना, यही नाते हम नाई टोकेन। सासू अम्मा, खाना का बनी, बताई दिया जाए तो जाइ बनाई ली। ए छोटका पतोहा, चाहे जौन तुहें करे का हुए ना, तहार बड़ी जेठान हई, वनही से पूछ जांच लिया करो, तब करा करो। और जौन तहार मन कहे तौन भी बनाए खा लिया करो, ऐसन नाहीं कि जेठान से पूछी तब्बै, ठीक है? ऐसे तहार जेठान जौन कहे तौन बनाई लिया। ठीक है सासू अम्मा, वैसे करब। जेठानी जी, काउ बनाई खाना? ए दुलहिन, जौन तहार मन करे तौन तू बनाई लियो, जा। चाची, चाची, आलू का पराठा और टमाटर का चटनी बनाओ ना। ठीक है सलोनी बिटिया, आलू का पराठा और टमाटर के चटनी बनाई दीत है। मम्मी, हम पढ़ाई करे जाइत है। ठीक है बिटिया, जाओ। सासू अम्मा, हम आइत है, पैसवा रखी आई। हाँ दुलहिन, जाओ। हे भगवान, हमरे परिवार का नजर ना लागे, ऐसे ही प्यार मोहब्बत बना रहे। हाँ, देवरान जेठान भी ऐसे मिलजुल के रहे, कभो इनका दोनों जन में टुन्न फुन्न ना हुआ। भगवान, हमरे परिवार का आपन आशीर्वाद बनाए रहो। काम बूत कई के छुट्टी मिला, चली थोड़े सा आराम कई ली। केकर फोन आई गा? हेलो, हाँ बिटिया। नमस्ते अम्मा। खुश रहा, खुश रहा बिटिया। और बता हाल चाल? सब ठीक बाटे अम्मा। अब और बता बिटिया, का का भय तोहरे ससुराल में आज? कुछ नाहीं अम्मा, आज हमरे ये तनख्वाह पाए रहिन ना, तो अपने भौजाई के दिहिन है। अम्मा, जेठान मना करत रही, कहत रही कि भैया हो, तहार शादी ब्याह होइगा तो अब अपने दुलहिन का दियो लियो, तो ये मना कई दिहिन। काहे? काहे मना कई दिहिन? अब शादी ब्याह होइगा तो तुहे मलकिन पुरखिन बनइहैं कि जिंदगी भर भौजैया के मलकिन पुरखिन बनाए रहिहैं? हैं? ई गलत करत हिन दमाद बाबू। अरे अम्मा, अब इतने साल से जेठान जी ही तो पूरा घर संभारे हैं, तो अब औते हमें थोड़ी ना बनाए दीहैं। देबे लेबे करिहैं, हमें जौन लागी खर्चा बर्चा हम मांगब त देबे करिहैं ना। कौन जरूरी बा कुल कमाई हमें लाई के दिए तब बाय? त तू एकदम से बउरइये रह जाबू पगले ठऊ, जानत नाई उ तहार जेठान कितनी होशियार बा। उ देखई न चापलूसी बाटी तो चापलूसी करत बाटी, चापलूसी। देवर का सारा कमाई चाप लेई आ तू ठेंगा दिखाई दी तुहैं। हे अम्मा, सुते दे ना, बहुत नींद आवत है, बाद में बात करब। काम के बात करा तब ऐसा आलस आवत है तुहैं। तू ना एकदम से बउरइये रह जाबू। हमार पहिले बात सुन तब सुते बाद में। अम्मा, रखी तो, नमस्ते, बाद में बात करब, नींद आवत है, बहुत थक गई। हेलो, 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 हेलो बिटिया, सुन हमार बतिया। ला धोए दी कपड़वा, हाथ गोड़ जौली चलत है तौली पतवहन का मदद कई दीत है, बैठे का होई? हाँ, पतोहियो तो कुल करते धरते हैं। बड़की दुलहिन हई नाहीं, गई ही खेते को, छोटकी दुलहिन खाना बनावत ही, तो यही ला हम धीरे धीरे कपड़वे धोई लेई। सलोनी बिटिया गई ही पढ़ाए, अब होती तो हमार बच्चा नहीं धोई लेती। काम बूत हमार बड़की दुलहिनिया करावत ही। ऐसन बात नाहीं है कि खाली पढ़ाइए पे छोड़ दी हवाए, जितने पढ़ावत ही उतने कमो करावत हवाए घर का। अब लड़की जात हुए, आज नहीं बिहान हुआ ससुरारी जाई, सीखे रही करे रही तबे तो कई पाई। हाँ भाई, उनके बापे का सपना रहा कि बिटिया हमार पढ़ लिख के डॉक्टर बने, तो बड़की दुलहिन कहत ही कि हम बनाई के छोड़ब, चाहे जैसे हम अपने बिटिया के डॉक्टर बनाइब, इनके सपना पूरा कराइब। ई नाते हम नाई रोकतन टोकतन। कहीत है कि काम बूत ना ओका करावा करेव, खाली पढ़ाई ध्यान दियो। लेकिन बड़की दुलहिन हमार कहती नाहीं, काम भी जरूरी बा, पढ़ाई भी जरूरी बा। ओहो, सबुनिया तो लाही के भुलाई गन, जाई ले आई। अम्मा, ए सासू अम्मा। अरे सासू अम्मा, ई का करत हियो? ए दुलहिनिया, कपड़ा धोए जात रहन, भुलाई गन निरमा, उहे जात रहन आने। अरे सासू अम्मा, हमरे रहत आप कपड़ा धोइबो? कपड़ा उपड़ा धोए का आपका जरूरत नाहीं बाटे। सासू अम्मा, ई कुल काम करे के लिए हमरे सभे हई, खाली बस ऑर्डर लगाओ, ई करे के बा, ऊ करे के बाटे, काम नाई आपका है। अरे दुलहिन, देखेन तू बनावत रहयो खाना, बड़की दुलहिनिया नाई बाटी, तो घाम बतास जनबे करे तू, ठंडी महीना बराबर निकरत नाई, कहेन ला हमही धोई के फैलाई दी, झुराई जाई। ए सासू अम्मा, कपड़ा ना आपका धोए के जरूरत बाटे ना हमें। हमार मम्मी जौन दहेज में वॉशिंग मशीन दिए ही ना, उ ऑटोमेटिक वाला हुए, वही में कपड़ा डाल देबे और निरमा डाल देबे, चालू कई दियाबे, कपड़ा धुआऊ जाई, वही में सुखाऊ जाई, बस खाली थोड़े देर के लिए धूप में डाल दे, सुखाए जाई। अब बारिश हो चाहे बतास हुए, कपड़ा के टेंशन नाहीं रहि गया अम्मा। अच्छा दुलहिन, ऐसा अम्मा तहार वॉशिंग मशीन दिहे है? हाँ सासू अम्मा, ओ अम्मा हमार खुदे गए रही, लेके आ रही खरीद के कि बिटिया एहिम कपड़ा धोइयो। अम्मा, अब झटपट में कपड़ा धवाई जाई, आप टेंशन ना लियो, हम लेके जाइत है, मशीन में कुल डाल दिया। अब ए दुलहिन, बुरा ना लगाओ त ठू बात कही। का सासू अम्मा? कहो ना। ये दुलहिन, कमवैया घर में एक्के आदमी बाटे, उहे तहार दुल्हा खाली, और खवैया जनते हू अपने चार पांच जने हई, और खर्चा जनबे करत हू कितना अनहड़ बाटे, महंगाई भी देखत हू कितना बाय, तो इतना भी बिन कमाई नाई बाटे कि ई हो जाए, ऊ हो जाए, कई लियो। हम का कहत रहन कि जौन वॉशिंग मशीन बा ना, ओकर सीज कई के धई दियो। हाँ, तोहरे जेठान के एक ठू बिटिया बा, जब ओकर शादी ब्याह कई जाई, आज से 4 साल, 5 साल, 10 साल बाद, तो उहे दे उठी। इतना अपने लोग का औकात नाई बा कि नया खरीद जाई, तो धरा रही ऐसे तो तोहरे ही मर्दे का कोरा हो जाई, जानत हियो। भैया का भाई नया नया नौकरी लागा बाटे, जब उनका तनख्वाह उनका तनी ज्यादा हो जाई, तो ना होई और जल्दी एक ठू दूसर खरीद उठी, है कि नाहीं? ठीक है सासू अम्मा, कौनो बात नाहीं, रख दियो का सलोनी बिटिया खाती, हमें कौनो आपत्ति नाहीं है। जुग जुग जियो हमार दुलहिन, तुमसे इहे उम्मीद रहा। तो दुलहिन, एका हम लाव धोए दीत है निरमा से कुल कपड़ा बढ़िया का। नाई नाई अम्मा, आपके नाहीं धोए के बाटे, हम धोए दियब है। चलो हम आपके खाना परस के रखे है, आप खाना खाई लियो और हम कपड़ा धोए के फैलाए दीत है। ठीक है दुलहिन, तब धोए के डाल दियो, जाई हम खाना खाई ली, और सरवन धरे हियो? हाँ सासू अम्मा। चलो सासू अम्मा ठीक कहत बाटी भाई, कमवैया एक आदमी है। अब जेठानी के बिटिया बा, आज नाई 2-4 साल में बियाह शादी करे के पड़ी तो दियो तो पड़बे करी। परा रही तो उहे उठाए दे उठी। हमरे मर्दे के थोड़ा सा हिमकाथिन कोरा मिल जाई, खर्चा कम हो जाई। चली जल्दी से धोए के फैलाए आईत है, घाम भी बढ़िया निकला है। चाची, ए चाची। हाँ सलोनी बिटिया, आई गए कॉलेज से? हाँ चाची, आई गेन। आइन तो देखन आपके कमरा में फोन आवत रहा केहू के, तो उठाइन तो आपके मम्मी हुए, तो बतुआई लो चाची। हे लो चाची, तब लिया बतुआई लो अपने अम्मा से। ठीक है सलोनी बिटिया, लाओ। हेलो। हाँ बिटिया, का करत हियो? कुछ ना अम्मा, इहे कपड़ा धोवत रहन। अच्छा बिटिया, कपड़ा धोवत हियो? वह मशीनिया में लगावत हियो का कपड़वा? समझे रहो ना कैसे लगावे के बाटे? ऑटोमेटिक वाला हुआ है। हाँ हाँ अम्मा, हम समझे रहन, लेकिन अम्मा हो, मशीन में नाहीं, हाथ से धोइत है। हाथ से धोवत हियो? लेकिन काहे बिटिया, जब हम मशीन दिया है तो मशीनी से धो, तार जांगर धुनिया तो बाटे जौन हाथ से धोवत हियो, लादा भर कपड़ा हू निकरा हुई। हे अम्मा, सासू अम्मा का हमरे कहना बाटे कि जौन जेठानी के बिटिया है, दुइ चार साल, 10 साल के बाद जब बियाह कइ जाई, तो कहत रही कि रहे देउ, मशीनिया ना खोलो, यूज ना करो, हमरे उहे दे उठी ना होई। पागल वागल तो नाहीं तोहार सास बिटिया? सुख सुविधा के लिए हम अपने बिटिया खरीद के दिए हन ऑटोमेटिक, इतना महंगा वॉशिंग मशीन कि तोरे जेठान के बिटिया खाती, हैं? बात करा हमें अपने बूढ़ा से, बात कर तो हम आज फटकारी दिया भाई। अरे अम्मा, जाए दे ना, वैसे भी आज नहीं बिहान हमरे यनही क ही खरीदे का पड़ी। और वहिनन के कहत रही सासू अम्मा कि पगार वगार बहुत कम बाटे, तो जाए दो, खर्चवा तो यनही के लागी ना, तो धरा रही तो उहे दे उठी, वरा मिल जाई थोड़े हमरे आदमी का। ठेका लिया हइन हमार दामाद अपने भौजाई और उनके बिटिया का, हैं? अपने बिटिया के हम बियाह शादी किएन यही से कि चलो लड़का कमात धमात बा, नौकरी चौकरी करत बा, हमार बिटिया ऐशो आराम से रही, कि ठेका लिहे है अपने भाई भौजाई का। अच्छा, जाए दे ना अम्मा, होई, जाए दे, मशीनिये भर तो रखावत हिन और कुल तो यूज में निकाल लिहे है, तो टेंशन ना ले। बिटिया तुही रोक लेलू, नहीं तो इज्जतिया उतार देतन करनी सब के। जाने होतन कि ऐसन परिवार हइन तो हम बियाहवे ना करतन। नौकरी सोकरी करत रही लड़का, सोचन हमारी बिटिया आराम से रही, तो यहाँ केउ दुसरे आराम करत बाटे हमरे दामाद के कमाई पे। बड़ी तेज हमरे रीस लागत बाटे बिटिया का, जान लिहू। एक नंबर के तू पगलेट बाटू। इनही की होशियारी से रही, होशियारी से। तनी अपने आदमी के अपने बस में करो, बस में। हाँ, सारा कमाई धमाई ना हुई, भौजाई और ओकरे भौजाई के बिटिया पे ना उड़ाई दिया। तनी अपनो के बारे में सोचो बिटिया, अपनो बारे में। अच्छा अम्मा, रखी थे ना, हम कपड़ा धोए के डाली आई, नहीं तो संझा होइ जाई, कपड़ा धवाई नाहीं। भतार काटो, एक काने सुनत ही, एक काने उड़ावत ही, जौन हमार बतिया इग्नोर करत ही ना हमरे बाती के। अबहीं नाहीं मानत बाटू, बाद में पछताबू, बाद में। जब फोन करो एका समझाओ कौनो बात, तब कहती रखो, ई करे के बा, ऊ करे के बाटे, ध्यान नाहीं देती ना। अम्मा हमार फालतू में टेंशन लियत रहत ही। रखो फोन साइड में, काम करी फटाफट। एक महीना बाद। जय हो तुलसी वाली मैया। बड़की दुलहिन हमें गरम गरम लाइ के चाय दे दिहीं, फूक मार मार के पीत है। अब ठंडी में चाहवे नीक लागत है, ये जे रखा था खाना पानी मिला चाहे ना, लेकिन गरम गरम चाय मिला करे। अब ठंडी में केका केका नीक लागत है चाय, कमेंट कइ के जरूर बतायो, हमें तो बड़ा नीक लागत है चुस्की लिए ठंडी में चाय का। जय तुलसी मैया। गोड़ रखत है सासू अम्मा। खुश रहा, खुश रहा दुलहिन। सुप्रभात जेठानी जी। सुप्रभात छोटका, सुप्रभात। आटा सान भए छोटका? हाँ जिज्जी, आटा सान भएन। अब सब्जिया बताई दियो, कौन सब्जी बनाई, समझ में नाहीं आवत बा हमें। चाहे जौन बनाई लो छोटका सब्जी, लेकिन दुलहिन हो, एक बात कही बुरा ना मानियो। का बड़की जिज्जी, बोला ना। छोटका, कहत रहन कि ठंडी महीना बाटे तो ना हुए चूल्हे पे ठंडिया भर खाना बनौतिउ। गैस देखो कितना महंगा होइ गया बाटे, और गैस सिलेंडर रख देतन तो अरते बिरते काम आइ जाए, जैसे मर मेहमान आइ गइन या कभो तर तबीयत खराब होइ गए तो झटपट में गैस पे खाना बन जाई। तो यही नाते कहत है कि गैसवा रहे दियो और चूल्हिया बनाई लियो, ठंडी महीना वैसे भी चूल्ही पे अच्छा रहत है, बनावा करो, तापा करो। ठीक है बड़की जिज्जी, वैसे तो कभो हम चूल्हे पे खाना बनाए नाहीं, लेकिन कोशिश करब बनावे के। ठीक है छोटका, अब अपने घर के परिस्थिति के हिसाब से कुल करे के पड़त है ना छोटका, है कि नहीं? हाँ, हाँ, बड़की जिज्जी, सही कहत बाट्यो। बुरा तो नहीं लागत बा ना छोटका? नहीं तो कहो कि बड़की जिज्जी कितना कंजूसेपन करत ही। नहीं जिज्जी, कौन बुरा लागे वाली बात बा? आप सही तो कहा थियो, अपने घर के परिस्थिति के हिसाब से चले के चाही। हाँ दुलहिन, ऐसे तोहरे दुनो जनी समझदारी से रहो ना, त ई घर हमार स्वर्ग होइ जाई, स्वर्ग। हाँ दुलहिन, बड़की जौन कहा थी ना छोटका, एकदम सही कहत बाटिन। आ तुहू समझ के लियत बाटियो, बहुत अच्छी सोच बाटे। हे मम्मी हे, तनी भर मुड़वा में तेल लगाई देतू, आ तनी देख लेतू मुड़वा में हमरे ढीलो लो तो नाहीं पड़ा है, बहुत खजुआत है। ठीक है बिटिया, अब तहार छुट्टी बाटे तो लाओ तेल लगाई के बढ़िया का ढीलो लो हेर के बांध दिए। अब कॉलेज जात हो तो लबर सबर झाड़ लेतिउ, मैं इनका कहियो कैसे झाड़ो तो अपन जुआँ उआँ निकर जाए, तो पड़ी नाहीं बिजुक्का चुई नाहीं, जब नाहीं ध्यान देबू तो। आ बैठा, लगाई दी। पड़ा बा तो जुआँ। चलो ठीक बा, छुट्टी बा तोहारी, जुआँ हेर के हटाई दीत है हम। ठीक है बड़की जिज्जी, तो लकड़ी और कंडी वंडी कहाँ बाटे? हम ले आई तब बनाई खनवा। अरे दुलहिन, ऊ बहरे बाटे, एक काम करी थे, हम सलोनी बिटिया से मंगाई ली थे। ले चलो तू उजवास करो, सलोनी बिटिया से हम लकड़ी मंगाई दी थे, फिर बनाओ। ठीक है बड़की जिज्जी। ये बिटिया, जाइ के लकड़ी और कंडी लाइ के अपने चाची के दे दियो, खाना बनइहें चूल्ही पे, तब आओ तो तोहरे तेल लगाई के झाड़ दी थे और ढीलो लो देख ली थे, जा। ठीक है मम्मी। दाल भात चढ़ाई दिहेन, अब दाल भात होइ जाए तो ओकरे बाद एक ओर सब्जी, एक ओर रोटी बनाइ ली, झटपट में होइगा खाना। अब जाइ के बरा है, कितना धुआं लागत बाटे। कितना महात ही हमार अम्मा, दिना भरे में चार दाईं फोन कइ के खबर लेत ही अम्मा हमार। हाँ अम्मा, नमस्ते। अरे बिटिया, खांसी कैसन आवत बा? हाँ, ठंडी उंडी लग गई का? आवाजियो बदला बदला लागत है, सर्दी उर्दी भा है? अरे नाहीं अम्मा, ऊ का है ना, चूल्ही पे खाना बनाई थे तो धुआं लागत है, वही से आवाजिया तुम्हें बदला लागत है, और खांसी भी वही से आवत है। का? चूल्ही पे खाना बनावत हो? हाँ अम्मा, ऊ ठंडिया में अच्छा रहत है ना, तापा करो, बनावा करो, ठंडी नाहीं लागत है। जेठान हमार कहिन कि इतना महंगा सिलेंडर होइगा बाटे, तो छोटका ना हुए, चूल्हे बनाओ, अब ओकर रख दियो, मर मेहमान आवे के लिए इमरजेंसी खाती। अरे बिटिया, इतना दलिद्दर हइन, कमाई में नाहीं आँटत बा उनका सबका कि महीना महीना पे सिलेंडर भराई लिए, आ तहार जेठान ना कुछ ज्यादा ही दिमाग लगावत बाटी, कह दे कि ज्यादा होशियारी करे ना, नहीं तो कौनो दिन हम आइब ना तो इज्जतिया उतार देब पूरे गांव मोहल्ला बोलाई के। दमादे के हमरे जौन तनखा पाइ पाइ के सैडियावत होइहें, सैडियावत। एक ठो बिटिया बाटी ना, जब ससुरे जाई ना त कुल वही के लाद दिहें लाद। ई नाते ना कंजूसेपन करत बाटी, भतार काटो माटा खाओ। दमादे के हमरे कमाई खातो बाटी, और हमरे बिटिया के परेशान करत ही। अरे अम्मा, ऐसन कौनो बात नाहीं है। जेठान जी हमार बहुत अच्छी हैं, चाहे जौन चीज हम मांगी थे लाइ के तुरंते दियत ही। ऐसे ना बोल अम्मा, कमाई नाहीं धरत उरत ही, सैडियावत ही, बहुत अच्छी ही। फिर अब लिखा बा का कि हम नहीं अच्छी है? व्यवहार से मालूम पड़त बाटे कितनी अच्छी है, वह भतार काटो मटकाओ, हैं? बिटिया से हमरे चूल्हे पे खाना बनवावत बाटी, यहाँ हम गैस पे जल्दी खाना नाहीं बनावे देत रहन तुहें। हाँ, अब वहाँ जाइ चूल्हा फूकत बाटिउ, हाँ? कह दे कि हम चूल्हा वाला खाना नाहीं बनाइब, गैस दिया, हम गैस पे बनाइब खाना, गैस पे ना दिहे तो ना बनाए खाना, मने के बताइ दित है। बोल दे सीधे से कि हम चूल्हे पे खाना वाना नाहीं बनाए है, चूल्हे पे ना खाना बनाइब। हाँ, गैस चूल्हा देबो तो बनाए, नहीं तो भूखे मराओ। मर्द तो बाटे नाहीं तोहरे जेठान के, देवरे कमाई अपनी आवत ही। बिटिया बहिन, नाहीं जो होशियारी से चलबू तब आगे पछताबू। ई तहार जेठनिया जौन बाटी ना, तोहरे मर्द कमाई ना कुल अपने बिटिया के नामे जमा करावत होई, बाद में कुल देई दहेज में ओका। हाँ, आ तुहसे ना चूल्हा फुकावत बाटी, पैसा बचावत ही पैसा। ठीक है ना अम्मा, हम बोल देबे जेठान से कि चूल्हे पे खाना हम नाहीं बना पाइब, हमें गैस चूल्हा दियाओ। ते नाहीं बोलबे, बिल्कुल नाहीं बोलबे, ते बउरही है पागल, जौन जे कहत है ना तौन हुकारी भलिया तू। हाँ हाँ, हम कह लेबे। दे दे अपने जेठान के चाहे अपने बूढ़े के दे फोन, दे। बहुत हम सुनत हई, कबो वॉशिंग मशीन धइ ली है, कबो कुछ कर रही है, कबो कुछ कर रही है। हमार बिटिया का नौकरानी गे बाटी, घर में चल के सबके करे? नहीं हमार बिटिया करी, दे दे फोन, दे हम बतुआई। अरे अम्मा, हम बतुआई लेब ना, कहत ही ना, हम बोल देबे। ठीक है अम्मा, रखित है, हमार भात दाल जरत बाय। ठीक है बिटिया, तू कहत ही तो हम नाहीं फोन करित है, नाहीं तो हम अलग से फोन करके फटकरतन। लेकिन बोल दिहू बिटिया, अगर तो फिर से कोनो परेशानी रही, दिक्कत होई तो हमें बतायू, अबकी आज तोहरे दुआरी पर हम फटकार के जाब। ठीक है अम्मा। चाचा, चाचा, देखो हम 10वीं पास हो गए 99% से। अरे वाह बिटिया, सही में? हाँ चाचा, देखो हमार रिपोर्ट कार्ड देखो। अरे हाँ सलोनी बिटिया, बहुत बढ़िया नंबर लइके आई है। अरे तो हमार पोती बहुत दिन रात मेहनत की है। हाँ, हमरे सब सूत जात रहे, रतिया रतिया हमार बच्चा उठ के पढ़त रही, तो उनके मेहनत के फल मिली नाहीं? हाँ माँ, बहुत बढ़िया नंबर लेके आई ही बिटिया। ई खुशखबरी तो भौजी के सुने के चाही। कहाँ ही भौजी? बुलाओ बुलाओ भैया, अंदर में भैया भौजी तहार। भौजी, ए भौजी, अरे बाहरवा निकलो, देखो कितना बढ़िया खुशखबरी आया है अपने घरे। का भे देवर बबुआ? अरे दुलहिन, बिटिया आपन पास होई गए, बहुत बढ़िया नंबर से पास भे बाय। का? सलोनी बिटिया हमार पास होई गई? हाँ माँ, 99% से हम पास भे हई। पूरे स्कूल में ना नंबर 1 पे आई, नंबर 1। अरे हमार बिटिया। हाँ भौजी, रोओ ना, हिम्मत ना हारो। और सलोनी बिटिया के भी रोवाओ ना, नाहीं तो हिम्मत हार जाई ऐसे। आगे ओका और भी मेहनत करे बा भौजी, तो हिम्मत से काम लियाओ। हाँ दुल्हनिया, हिम्मत रखा और हिम्मत दिया अपने बिटिया का, ऐसे हिम्मत ना हारो बिटिया। ए सलोनी बिटिया, तुहार एडमिशन हमें कराओ के बाटे। अच्छे से अच्छे कॉलेज में तुहार हम एडमिशन कराइब और तुहें पढ़ाइब। जानो हमरे भैया के तू सपना पूरा कइ दियाओ। तुहार एडमिशन यहाँ के ना आदर्श इंटर कॉलेज में तुहार कराइब एडमिशन। आदर्श इंटर कॉलेज बहुत बढ़िया कॉलेज बाटे। लेकिन देवर बबुआ, उ तो सुने ही कि वहाँ पे बहुत महंगा फीस ऊस बाटे, तब कैसे का होई? भौजी, चाहे जितना महंगा हुआ, हम अपने भतीजी के पढ़ाइब तो पढ़ाइब। हाँ, चाहे मैं अपने आप के बेचे के काहे ना पड़ जाए, हम अपने आप के बेच के अपने भतीजी के पढ़ाइब। और टेंशन ना लिया पैसा कौड़ी काय। अरे बाप रे बाप, इहाँ हम्मे चूल्ही पे खाना बनवावत हईन, देखत हिन, लेकिन ई नाय कहत हिन कि गैस चूल्हे पे बनवाओ, पैसा कौड़ी टेंशन ना लियाओ। अब भतीजी के अपने पढ़ावे के बाटे, तो अपने आप के बेच के पढ़ाई दिहैं। अम्मा हमार सही कहत बाटी कि बिटिया ध्यान दियो, ध्यान दियो, होशियारी से रहो। अगर हम अबहिन से ध्यान नाई दियब ना, त न जनी केतना पैसा लागी पढ़ाई में। अई हमार मर्द ऐसे भूजा खान उड़ाई दी, भूजा खान। हाँ, अउ हमार जेठान तो इहे चाहते बाटी, पैसा तो कमाई लइ लइके अपने जेबिन धरत बाटी, बिहान के शादी बिटिया के करिहें तो कुल उठाई के दइ दिहें, जर जेवर बनवाए बनवाई कलगट्टा। बूढ़ा हमार वॉशिंग मशीन धराई दी और कुल सर सामान धराई दी, हमरे सलोनी बिटिया खातिर धई दियाउ। पैसा कौड़ी ज्यादा नाई बाटे, मर्द तहार ज्यादा नाई कमात है, त अब कहाँ से पैसा आई बिटिया के पढ़ावे खातिर? हमरे दाई गरीबता बाटे, बिटिया के दाई गरीबता नाई है। आज अपने हड़पंप के हम परीक्षा लइके रहब कि अपने भौजी और भौजी क बिटिया के मोहाथिन ज्यादा कि हम्मे मोहाथिन। अगर हमार कहना मान लिहिन तो जानो हमें मोहाथिन, और नाई मानिन तो जानो उनके सबके मोहाथिन। तब तो पक्का है हमार नसीब खराब है इनसे बियाह कई काय। अबहिन तक अम्मा हमार कुल बोलत रही तो हम इग्नोर करत रहन, ध्यान ही नाहीं देत रहन कि अम्मा ऐसे बोलत बाटी। परिवार हमार बहुत सही बाटे, लेकिन हमरे प्रति पैसा नाई बा, पैसा नाई बा रुआवत रहतिन, और अपने भाई भौजाई बिटिया के महतारी के ऊपर उड़ावे के लिए इनके पास पैसा बाटइ। आज हम अच्छे से हिसाब किताब लीथा। 2 घंटा बाद। जानाथू मलकिन, आज हम बहुत खुश हई, बहुत खुश हई। सलोनी बिटिया का रिपोर्ट कार्ड दिया का है, पूरे स्कूल में टॉप किहे बाटी हमार बिटिया, पूरे स्कूल में। अच्छा, बहुत अच्छी बात बाटे, लेकिन सुनो ना, हम का कहे चाहित है। का कहे चाहती मलकिन, बोला। हम का कहत हई कि साल भर होन जात बाटे हमरे शादी के, और एक ठू साड़ी भी कभो दिलायो नाई। और जतना साड़ी हम अपने नैहरे में शादी उदी में पाए रहन, कुल पहिन के होई गए, तो बाजारे चल के पाँच छह ठू साड़ी और हमरे गोड़े के पायल टूटि गए बाटे, तो पायल और बिछुआ छुआ कुल लइके दइ देतेउ चल के। ये मालकिन, अबहिन तो इतना बजट नाई बाटे कि पाँच छह ठू साड़ी और पायल बिछिया कुल दिलाई। अब यहाँ देखत हउ, बिटिया का एडमिशन करावे बा तो खर्चा बहुत बड़ा बा हमरे ऊपर। ज्यादा नाई तो दुई ठू हम साड़ी खरीद के लाई के तुहें दे देब, और पायल के रहि के बात तो थोड़ा निपकाई लो, एडजस्ट कइ लो। जब बिटिया का एडमिशन हो जाई और कमाब वमाब तो लेके दे देब पायलो बिछुओ कुल। हमें मालूम रहा, मालूम रहा हमें कि हमरे दाईं तुहे नाई निकरी। भतीजिया भौजैया तुहे ज्यादा टेंशन बाटइ। हम नंगे घूमी तो चली तुहे। कहत हई कि साड़ी कपड़ा हमार कुल फाटि गए बाटे, हमरे साड़ी नाई बा, तउने कहत बाटे एडजस्ट कइ लो। कउन मेर एडजस्ट कइ ली? साल भर होई गए, एक्को सूत कभो लाई के दिहो तोहरे लोग? जतना नैहरे में पाए रहेन कुल उहे पहिनित है। मुँह खोल के माँगित है तो कहत बाटे एडजस्ट कइ ली। काहे एडजस्ट कइ ली? हैं, काहे एडजस्ट कइ ली? चल के हमें दिलाओ तो दिलाओ, और हम कुछ ना जानतेन। घर में खाली बस उहे भौजाई और भतीजी, भौजाई भतीजी महतारी जैसे देखात ही, हम मेहरारू तो देखाबे नहीं करत ही। हम तो जैसे लागत बाटे कि केउ होबे नहीं करी तोहार। अरे मलकिन, ई का होइ ग बा तुहें? कैसन बोलत हिउ? अइसन का बोलत हई? अइसन बोले का तो हमें बहुत पहिले कहा, लेकिन बर्दाश्त किहन तोहरे लोग का, लेकिन अब नाहीं बर्दाश्त करबे, अब नाहीं बर्दाश्त करबे। अब हमसे देख नाहीं जात बाटे, भौजाई और भौजाई के बिटिया का सेवा करत हो जौने तना। उही भौजाई भतीजी, उही भौजाई भतीजी के ऊपर सारा कमाई लुटाई दियो। कल के हमरे लड़के बच्चे होए ना, त कटोरा लइके मंदिर में बैठाई दियो, भीख मंगिहें, भीख। हाँ, अबहिन कमात धमात बाटे, जवान जट्ठा, बूढ़ पुरनिया होइ जाबो, तब कमाई के अपने लड़कन बच्चन के लिए करबो, अबहिन नहीं करबो तो। देख मलकिनिया, अब ते बहुत ज्यादा बोलत है। जब घर में एक्के मनई कमाए वाला बाटे, त हम नाहीं देखब, हम नाहीं करब ई परिवार के, तो के करी, आए? और केउ बाटे का करे वाला? हमार भौजाई हुईं, हमार भतीजी हुईं, हमार भाई नाहीं रहि गए दुनिया में, तो छोड़ दी का इनका सबका? हम नाहीं छोड़ सकते। तोहें छोड़ सकीथे, लेकिन अपन परिवार नाहीं छोड़ सकते, समझिउ? का कहत बाट्या? हमें छोड़ सकत हो, लेकिन अपने भौजाई, अपने भतीजी, अपने महतारी के नाहीं छोड़ सकते हो? हाँ, नाहीं छोड़ सकते। हमार दिमाग ना चाटो, सुबेरे उठ के हमें जाए बा अपने भतीजी का एडमिशन करावे, हम जाइथे सुतै। ये तू नदी गाड़ू, हम नाई जानत रहन तू हमरे साथे अइसे करबो, हैं? हमार अम्मा सही कहत रही, बिटिया सतर्क होई जा, सतर्क होई जा, लेकिन हम अम्मा का बतिया नाई मानेन। अगर शुरुवे से मान लिहे होतेन ना, तो आज अइसे मुँह फेर के हम्मे ही इग्नोर कइ के सोतिन नाई आए। 10 दिन बाद। अम्मा हो, एक खुशखबरी अउर अहै भौजी, हमार नौकरी ट्रांसफर भय है शहर में। अब जब शहर में जाब ना, दुइ चार छह महीना अच्छे से काम करब और बॉस के पसंद आए गे ना, तो हमार तनख्वाह भी बढ़ जाई, फिर बिट्टी के पढ़ावै में दिक्कत नाहीं आई। का बात करत है देवर बबुआ, सही में? हाँ भौजी, आज ऑफिस में सर हमें बताइन है, तो कहिन ना कि बिहान के टिकट बाटे, अपन कपड़ा लत्ता पैक कइ लियो और जाओ शहर में अब कमाओ। अरे सही में बेटवा, ई तो बहुत अच्छा खुशखबरी सुनायो। अब तनख्वाह उनखा तोहार ज्यादा होइ जाई तो अपने लोग का भी थोड़ा दुख दलिद्दर दूर होइ जाई। हाँ, हाँ, अम्मा, सब कुछ ठीक होइ जाई, अब टेंशन ना लिया, हम हई ना। चलो, बहुत अच्छी बात बाटे कि इनके ट्रांसफर शहर में होइ गए। अब ये जइहें ना, त हमहूँ जाबे, हमहूँ इनके साथे बिहान जाब, और जतना कमइहें, कुल के हम मलकिन बनब। हाँ, तब देखब कइसे ये अपने भउजी, माई, भतीजी खरती भेजइहें, ओतने भेजावे दियब, जतना इनके लोग खाए जी लिहें। तब देखब मोटकऊ कइसे अपने बिटिया के पढ़इहें। बहुत चलि गे मोटका के मलकाना, अब ना चली इनके मलकाना, अब हमार चली हमार। मर्द हमार कमात है, मलकिन पुरखिन बनी हइँ ये मोटकऊ। चली थ, हम आपन कपड़ा वपड़ा पहिले पैक कइ के धइ लीत है, जब तो टुन्न पुन्न करिहें ना, तब देखो हम काव करित है आज। ए सुना मलकिन, ई कहाँ चली गए मलकिनिया? लागत है पानी वानी आने, खुशी से उहो झूम उठिस, सुनिस कि तहार ट्रांसफर होइ गए तव। ये तो बतिये वैसे बात है। अच्छा ठीक बाटे, तो खाइ ली थ, ओकरे बाद जाई थ कपड़ा वपड़ा पैक कइ ली थ। ठीक है देवर बबुआ, चला हम रेडी होइ गए, कपड़ा वपड़ा कुल हमार पैक होइ गए। मलकिन, ए मलकिनिया! अरे वाह मलकिन, हमें भगावे के बहुत जल्दी परा बा तुहें, बैग वैग रेडी कइ दियो हमार। ई तहार बैग नहीं, ई हमार बैग हो, हमार। तहार बैग हो? तू कहाँ जात हो मलकिन? जहाँ अपना जात बाटे, वहीं हमहूँ चलत हई। मतलब? मतलब ई कि तू जहाँ रहबो, हम उहीं रहब। तहार नौकरी ट्रांसफर भय बा ना शहर में, तो शहर में जात हो, तो हमहूँ तो चलबे तोहरे संगरिया। तो हमहूँ कपड़ा वपड़ा अपन पैक कइ लिहे हई, हमहूँ लइके चलो। पगलाए गइ हो का? हैं, तुहें लइके जाब त खर्चा हमार ज्यादा बढ़ जाई। बस ऑफिस के तरफ से हमें रूम वूम मिली, वहीं में रहबे, और तुहें लइके जाब त अलग से हमें रूम लेवे के पड़ी, भाड़ा देवे के पड़ी, हैं, राशन पानी अलग से भरावे के पड़ी। त जहाँ कमाई तहें रह जाई, त हम घरे का भेजब, बिट्टी का पढ़ी, कैसे पढ़ी? कुछ जनतेन नाहीं, हमें चले के बा त चले के बा, बस। देखो मलकिन, जिद ना करो, हमें जाए दो वहाँ पे, जैसन देखब तैसन तुहें बाद में बुलाइ लेब। नाहीं, हम बाद वाद वाला सिस्टम नाहीं चाही हमें, हमें जाए क बा तो जाए क बा। जिंदगी भर कमाई कमाई के अपने वही भौजी के दियत बाटेउ ना, भौजी तहार कुल सैडिया सैडिया धरिहें, अब बाद में तुहें कटुअरा पकड़ाइ दिहें, कटुअरा, कि लियो भीख माँगो। तो जौन सहललवा बना हो ना अपने भौजी और भतीजी के ऊपर, जितनी सीधी देखात ही तहार भौजी, उतनी सीधी हइ नाई। सारा कमाई जौन दियत बाटे ना, कुल सैडिया सैडिया कुल अपने बिटिया के नावे कुछ ना कुछ गढ़ाइ दिहें और शादी बियाह कइ के भेज दिहें। बिटिया उनकर राज करी अउर तुहें बनाइ दिहें दलिद्दर। समझ्यो कि नाहीं? काहे नहीं कुछ समझत बाट्यो? यही नाते हम तोहरे साथे चलित है। सारा कमाई अब हम धरब उठाइब अउर मलकिन पुरखिन बनब हम। हमरे भी आगे लड़के बच्चे होइहें, उनके भविष्य के लिए हम्मे भी आगे देखे के बा, सोचे के बा। मलकिनिया, जबनिया सीधे से निकाल, कह दिया ना सीधे से निकाल। हम अपने भौजाई क, अपने भतीजी के खिलाफ कुछ भी सुने नाहीं चाहित है, एका जान लिहे। कहूँ ऐसन त नाइ बात बाटे कि भौजाई के ऊपर तू लट्टू होइगा बाट्यो, लट्टू, हैं? यही नाते तू हमें जानत मानत नाइ हा ना, हमें लइ जाए के बारे में नाइ सोचत बाट्यो। सारा कमाई कुल भौजाई के ऊपर लुटाइ दियत बाट्यो। जरूर तू अपने भौजाई के साथे चक्कर चलावत हयव। अरे मइया रे मइया, अपने मोटकी भौजइया खातिर हमरे ऊपर हाथ उठाइ दिहिन। अरे बाप रे बाप! ज्यादा बकवास करबू ना त झोंटवा उखाड़ उखाड़ कहीं लच्छर लच्छर के मारब, समझू कि नहीं? फालतू बात ना किहू आज के बाद। सीता जैसे हमरे भौजाई के ऊपर इतना बड़ा तू अकलंक लगावत बाटियो, इल्जाम लगावत हो, अब सुनिहें तो उनके ऊपर का बीती? हैं, देवर भौजाई के रिश्ते में तू कलंक लगावत बाटियो, हैं? देवर भौजाई क रिश्ता तुहें मालूम बाटे? महतारी और बेटवा क रिश्ता होत ह, महतारी और बेटवा क। तू उनके बारे में इतना गलत बोलत हो? नदी तारू चिन काटू, तू हमें मारत बाटे मोटकी के नाते। एक दाईं नहीं, हजार दाईं बोलब। तहार चक्कर चलत बा, चलत बा, चलत बा तोरे भौजाई के साथे। तब पे हमरे ऊपर हाथ तू उठाए हो, नाइ बर्दाश्त होत बाटे तुहें। तोरे भौजाई के खिलाफ तुहें केहू बोले ना, तुसे नाहीं बर्दाश्त होथे ना। नाहीं हुई, अइसे नाहीं हुई। जब केहू के ओथू में रहत ना मनई, तो ऐसे ऐसे ही करत है। का बाटे मोटकी में, हैं? का देखत बाटे ओकरे में, जौन हमरे में नाई बाटे? इतनी सुग्घर सागर हम हई, हमरे ऊपर ध्यान ही बाटे अपने भौजाई के ऊपर। अब ये बाहर जात बाटी, तनके साथे जाई ना, सारा कमाई कुल भौजाई क खाते में जानो चोरी चोरी भेजा करे, आ हम जान ना पाई, ई नाते हम तोरे साथे चलत हई, हम भेजे नाई देबे अब 1 रुपया। हाँ, हमरो आगे भविष्य बाटे, हमरो भी आगे लड़के बच्चे हुइहें। हाँ, जिंदगी भर का ठेका नाई लिए तोरे भौजी और तोरे भतीजी का है। गुटुर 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 कुल अलगट्टे मारत बाटी, बाद में फिर ठेंगा देखइहें तुहें ठेंगा। समझा कि नाई, कहने तू समझत बाट्या। मेहर बसाऊ, ए मेहर बसाऊ, भौजी क मेहर बसाऊ। चुप, चुप, एकदम चुप होइ जा। जब तो और एक बार भी बोले ना मेरे भौजी के बारे में, तो कसम से ही खन के तोहका हम गाड़ दियाब। अरे मैया रे मैया, अरे दादा रे दादा, अतना मार मारत बा कि एक निचवा करिया रिया कै दिया तो बाटे कोढ़ कटवा दलिद्दरवा। अब हमें रही कि नाही बाटे एकरे साथे। नाही, एक बार जाइत हम अपने अम्मा लगे। हमारी अम्मा सही कहत रही, बहिनी समझ जा, सुधर जा, होशियारी से रह। अब नाही रहब यहाँ पे, नाही रहब, हम जाइथ अपने अम्मा लगे। धिक्कारू नाही के, रहा अपन भतीजी और भौजाई लइके, हम जाइथ, अब नाही आइब कभो। जा, जा, ना आए कभो, जा। सासू अम्मा, कुल ई झोरा में अचार, खटाई, भरा मिर्चा, मिर्चवानी, देवर बबुआ का बहुत नीक लागत है ना, तो कुल बनाई के भर दिए है, चिप्स विप्स कुल रख दिए है, देवर बबुआ अपन निकार निकार खइहें। बहुत अच्छा किहू दुलहिन, बहुत अच्छा किहू। नाई आइब, अब हम कभो नाई आइब। अरे छोटकी, कहाँ जात है? जहन्नुम में, जहन्नुम में जाइथ, चलबू? अरे छोटकी, ई का बोलत है? जौन सुनत हू मोटका, उहे बोलत है। अब हटो हमरे आगे से, हमेशा हमेशा के लिए ई घर छोड़ के अपने नैहरे जाइत है। अरे दुल्हनिया, ई कौन मेर बोलत बाटे? तू जेठान हुए, ई मोट पातर खाब पियब निहारत बाटियो, हैं? अब कैसन बोलत है कि हम नैहरे जात है, हमेशा हमेशा के लिए? का भय? ये अपने पतोहा से पूछ लियो, जौन तोहरे बजियम खड़ी बाटी, घौला रहू, हथिया सुड़ाऊ, इन्हीं से पूछ लियो, इन्हीं की वजे से जाइथै। अम्मा, कुछ ना बोल, जाए दे, कहाँ जात बाटी, जाए दे। तो जात तो है ना दिग्गाड़ू, जात है, कौन हम रुकत बाटी? कह दे अपने माई भौजी से, हमरे आगे से हटि जाएँ, चली जाइथ हम। हाँ, अरे दुलहिन, अइसे घर छोड़ के नाहीं जावा जात है। मर्द मेहरारू में सबके झगड़ा होत है, एकरे मतलब ई थोड़ी ना कि आपन घर द्वार छोड़ दियो। इतना बड़ा फैसला नाहीं लेय चाही दुलहिन। हे जेठानी जी, आपन संस्कार ना अपने पास रखो, हमें ज्यादा शिक्षा ना दियो। इतना संस्कारी होत्यू तो ऐसा नाहीं करत्यू। देवरे के ऊपर लट्टू भय बाटियो। हाँ? ई का कहत बाटे छोटकी? जौन सुनत हू बड़की जिज्जी, जौन सुनत हू, ई हमार मर्द थोड़ी ना हुए। हमार मर्द होतिन तो हमरो वाली कभो करतिन, लेकिन कभो नाही हमें आपन मेहरारू समझिन और ना हमें मानिन जानिन। मानिन जानिन तो खाली बस तुहें, तुहें मानत जानत हिन, तुहें आपन मेहरारू समझत हिन, आपन मेहरारू। हाँ, सारा कमाई लाई लाई के तोहरे हाथे में धरथिन, तू एक ठो होशियार, अपने बिटिया खातिर साइड में कुल रखत हियो, बाद में फिर ना कटोरा जब थमैबू ना तब इनका समझ में आई कि तू कितनी होशियार हियो। कि दुल्हनिया, ई कुल का बोलत है? होशो हवास में है कि नाहीं है? एकदम होशो हवास में हई बूढ़ा। तोहार जितनी बड़की पतोहिया देखे में सीधी बाय ना, उतनी नाई बाय। मर्दे का तो हमरे ई मेर फंसाए हैं, आ तुहें तो अपन कई के खियाए के अपने ओर किहे हैं, ताकि घर दुआर धन दौलत खेत बारी जितना प्रॉपर्टी बा ना, कुल इनके नावे लिख दियो, इनके नावे। हाँ, बिहान के अपने बिटिया कुल दइ दिहें आ हमरे सबके कटोरा दइके थमाइ दिहें कि जाओ भीख मांगो। इहे करिहें या बाद में, इहे होशियारी लगाए हैं। सोचत ही ना कि हमरे मर्द नाई बाटे तो बिटिया हमार पढ़ लिख लिहें आ जितना देवर कमात बाटे कुल अपनियाय लेई आ बूढ़ा के जितना जर जमीन बाटे उहो कुल हक मार ली देवरे का है। एका समझाई ले, हमरे बड़ी तेज से गुस्सा लागत है। छोटकी, देवर भौजाई के रिश्ते पे इतना बड़ा कलंक ना लगा। हमरे मर्द नाई है, तेकरे मतलब ई थोड़ी ना कि हम देवरे के राख लेबे। हम अपने देवर बबुआ के आपन बेटवा समझीत है। बेटवा, इतना बड़ा कलंक ना लगाओ रे छोटकी, ना लगाओ। हमें तो मरे भरे के छोड़ दिए। ज्यादा सफाई ना दो बड़की जीजी, इमोशनल ड्रामा ना करो, समझू? इमोशनल ड्रामा हमरे ऊपर कौनो फरक नाई पड़े वाला बाटे। जौन सच्चाई है, उहे हम बोलीथै। कुछ नहीं सच्चाई ते बोलत बाटे, जौन भी कुछ बोलत है ना, ते गलत बोलत है, गलत। ते सच्चाई जाना चाहत है ना, तो रुक जा, रुक जा, हम तोका सच्चाई कुल बताईथै। आए बड़े घरा भर सफाई देवे में तैयार रहथिन, घरा भर। छोटकी दुल्हन, पढ़े हयो? पढ़े हो तो एका फाइलिया खोल के देखा। देखा, पढ़ लियो कि अच्छी दोची द्वार का है, कि का लिखा बाटे यहमा। या पकड़ो। अभी का हुआ है? तो कहत ही दुलहिन, अगर पढ़े लिखे होइ त पढ़ि के देखि लियो का होय। अरे मोरे मैया, ई कुल तो खेत बारी, घर दुआर, कुल के पेपर होय। और कुल पेपर पे हमरे हैंडपंप के नाम लिखा बाटे। एकरे मतलब जतना खेत बारी, घर दुआर, प्रॉपर्टी बाटे, कुल इनके नावे बा। पढ़ लिहू छोटका दुलहिन, समझ में आए? हैं? जतना खेत बारी, घर दुआर और जतना प्रॉपर्टी बाटे ना, कुल हमार बड़की दुलहिनिया हमरे छोट बेटवा के दइ दिहे बाटी, समझियो? तू कहत बाटियो कि हमें खियाए पियाए के अपने बस में कइ के पूरा खेत बारी, घर दुआर, प्रॉपर्टी कुल अपने नावे लिखा के अपने बिटिया के दइ दिहे, अइसन कुछ भी नाई बाटे। ए दुलहिन, जब से हमार बड़ा बेटवा ई दुनिया के अलविदा किहिस ना, तब से हमार छोट बेटवा ही घर दुआर संभारे बाटे और हर एक छोटी से लइके बड़ी चीज तक के पूरा करत है। अपने भौजाई के जौन लागत है तौन दियत है, खर्चा बर्चा सब उठावत है, उनके बिटिया के पढ़ावत है। तो तोरे जेठान के कहना रहा कि हमरे एक ठो बिटिया बाटी, बिहान के शादी बियाह होइ जाई, चली जाई, तो घर दुआर प्रॉपर्टी हम का करब? हमार देवर बबुआ जब एतना हमार करत हिन, हमरे बेटवा समान है, तो हमार हिस्सा सब हमरे बेटवा के दइ दियो। उ कुल लिखाइ दिस, हम मना भी किएन कि नाई, तू अपने बिटिया के दियो, लेकिन उ नाई कहती, नाई, बिटिया जहाँ जाई तहाँ ओकर आदमी के जौन हिस्से में रही उहिन खुश रहे, और हमार हिस्सा हमारे बेटवा के दियो। उ बेटवा मानत ही अपने देवर के, समझियो? और तू देवर भौजाई के रिश्ते पे इतना बड़ा दाग लगावत हियो। बिना कुछ सोचे समझे दुलहिन, केहू के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम नाई लगावे के चाही। हाँ। सुन लिहे नगिनिया कुल सच्चाई, हैं? सुन लिहे? तो अब तोका रहे के बाय तो रह और नाई रहे के बाय तो जा, कौनो फरक नाई पड़े वाला बाय। जे हमरे परिवार के नाई समझी, हम्मे नाई समझी, वैसे से मनइन के हमरे घरे काम नाई है। निकल जा, जा अपने माई लगे। नाई, नाई देवर बबुआ, हम नाई चाहित है कि हमरे वजह से तहार घर संसार टूटि जाए। नाई, छोटकी के जाए के कहूँ जरूरत नाई बाटे। अगर ई घर छोड़ के केउ जाई तो हम और हमार बिटिया जाई। हम नाई चाहित है हमरे वजह से तहार घर बिगड़े भैया, हम जाइत है। अरे हमार बड़की जीजी, हमें माफ कइ दिया, हम बहक गए रहन हमार जीजी। सही में, ई तो लक्ष्मण और सीता के जोड़ी हुए, हमसे बहुत बड़ा गलती होइ गए, हमसे बहुत बड़ा पाप होइ गए, जो इतना बड़ा दाग लगाएन तोरे ऊपर हमार जीजी। अरे हमार जीजी, मोर जीजी, हमें माफ कइ दिया। हमें आपन छोट बहिन समझ के माफ कइ दियो जीजी, बहुत बड़ा गलती होइ गे, बहुत बड़ा गलती। हमरे अंदर पाप बसि गा रहा, बहुत बुरा बुरा हम सोच लिए रहन जीजी, हमें माफ कइ दियो, हमें माफ कइ दियो। आपके और देवर के ना सही में लक्ष्मण और सीता के जोड़ी हुए। और हम लक्ष्मण और सीता के जोड़ी पे दाग लगाइ दिए। जीजी, हमें माफ कइ दियो, आइंदा अइसन गलती कबो नहीं करबे। और कहूँ घर छोड़ के जाए के जरूरत नाहीं बाटे, हमरे लोग के साथ में रहो जीजी। उठ, उठ छोटकी, उठ। नाहीं, हमें जब तक माफ नाहीं करबो हम नाहीं उठबे। हमें माफ कइ देवो जीजी। हमें केहू के कहे में नाही आवे के चाही, नैहर के कहे में नाही आवे के चाही, अपने माई के कहे में नाही आवे के रहा हमें। हम कहे में आइ गए रहन जीजी, हमें माफ कर दो। ठीक है, ठीक है छोटकी, हम माफ कइ दीत है, गलती इंसान से ही होवत है, लेकिन इतना याद रख्यू, केहू के कहे में नाहीं आवे के चाही। अगर केहू के कहे में अइबू ना, तो ऐसे अपन घर परिवार संसार बिगाड़ देबू। तो केहू के कहे में नाई, अपने ओथू से रहो। अरे हमारी जीजी, अब अइसन गलती कबो नाई करबे, कबो नाई करबे जीजी। ठीक है छोटका, ठीक है, कोनो बात नाई। सासू अम्मा, अपनो हमें माफ कइ दियो, बहुत उल्टा सीधा बोल दिएन, हमें ऐसे नाई बोले के रहा सासू अम्मा, माफ कइ दियो। ठीक है दुलहिन, सुबेरे के भूला अगर शाम के आइ जा तो ओका गलती नाई कहतिन। चलो ठीक है बाटे, माफ किएन, लेकिन अब से ध्यान से रह्यू अउर अच्छे से रह्यू। हे जी, हे हमार हैंडपंप, अपनो हमें माफ कइ दियो। हम जानि गएन तहार और तोहरे भौजी के रिश्ता का बाटे। हमें माफ कइ दियो जी, हमें माफ कइ दियो। कैसे माफ कइ दी तुम्हें, हैं? कान के नीचे एक थप्पड़ मार के कि गले लगाई के? मार के हमें माफ कइ दा, हम एही लायक है, हमें माफ कइ दा हमार हैंडपंप। माफ कइ दे बेटवा, माफ कइ दे, जाए दे, गलती इंसाने से होवत है, एक बार गलती किए ही, दुबारा नाई दोहराई अगर समझदार रही है तो। हाँ सासू अम्मा, कबो नहीं दोहराइब, अपने परिवार में हंसी खुशी से रहब और नैहर भी हम त्याग दीत है। आज के बाद हम नैहर नहीं जाबे, जौन कुछ भी है, इहे हुए हमार संसार। चलो ठीक है दुलहिन, आइंदा अच्छे से रह्यू और कबो भी गलती ना किहू, ठीक?